Nin, Angela, nin. Ti fâs viodi une robe. Ma va vie tu, mo. Ma ce pensistu, di cjapâ Sky cun chê paraboliche che tu âs sul cjâf? Ma sì, paraboliche, ma su, un mi dîs che soi un papavar, i teatris, ma vuarde, no? Lassimi in pâs, Ma o soi plui inant, se no ti meti che ombrenade. Ma bon, insome, dai, pal ben di Diu, disi. Ma no mi partî, sta cachi tal pantan. Mi cjale, viôt, sì, Jo ti fâs colâ, ti tiri par aiar la ombrene. Simpri vie di me, moscje. Tire vie il tele, viodìn se cale jù. Eh, sì, sposte tu però, dai, lavore, sì. O ai un mâl di schene, eh? Dut a mi lavorâ, però. Insome, Opla! Odiu, ce pesant. Ah, se o tiri. Chest nol è gnûf, però. Ma al è incjarcât. Eh sì che lu incjarchi jo. Oh signôr, puartilu vie, puartilu. Marie. Oh, e Angela, tu tu disis coionadis, tu puartis simpri moscjis. Eh, a disin cussì, ma nol è vêr, su, no stâ dî coionadis. Ma va vie tu, mo. Alore, Angela, ce pensistu? Ce cavolo, al è stât un omicidi, eh? Ti disi jo. Ma ce gjeni che tu sês, Angela. No, no, ma al è vêr, al è stât un assassini. Cui isal chel chi, cun chel papagal. Signora, ci conceda un'intervista, per favore? Secondo lei chi è stato? Ma veramente è appena iniziato tutto, scema, non può esserci stato nessuno. La signora le parlerà dopo, sta vedendo intanto. Ma senta, ci conceda tre domande, sceriffo, visto che con la sua collega non riesco a parlare. Mi dica, mi dica. Dunque, cosa pensa, cogliona? Cosa pensa che ti viene che cosa sta sul palcon lì, che il microfono? Cosa pensa del caso? Chi può essere stato? Non so, l'omicida, come dice la signora in giallo. Diu. Chel no mi plâs, eh? Al à une muse di padiele fride. Cui, viôt ca, ma viôt ca, eh, che o stoi pensant, eh? Allora, signora, cosa ne dice del caso? Simpri tu che tu rompis i coions. Ma sto pensando, non vede? Ma lei è così furba, dovrebbe aver già capito chi è. Eh, ma mi scambiistu, spiete. Ehi! Velu li che al è, velu il botul, velu che al è. Jo no soi furbe, ce sao jo. Ma ce âe, la viste dai infrarós? Eh sì. A genere, ho trovato il coso. La pallottola, guardala qua. Guardala. Era per terra, perché non l'hai vista? Eh? Coglione! Dovevi vederla tu, non io! Hai capito? Mi dîs simpri di dut. Ce scheme li. Ah, chest cafè par me. Anzit, par chel altri, che no si merete. Coion! O ai di viodi simpri dut jo? Ma isal pussibil? Ce stronade! Viodìn, no. Cui ise la polizie, jo ti o tu, cazzo, bêf! Bêf cheste foie! Bêf il cafè, mo, se no la finissistu? Ma che ti resti di stuart. Su, Angela, alore âstu capît cun chê palotule. Tant che tu mi menis chei bigatui, pal cjan. Tâs, no, tu sta bon. Alore, âstu capît? No capìs nuie, chel coion là. O stoi pensant! Ma sêstu deventade sorde, eh? Ma tu sta atente, eh, che ti meti la pistole sot dal cûl, eh, e o premi trê voltis. Al è un omicidi, ti disi. Li al è stât, dulà che al è stât il muart, al è stât ancje l'assassin. Quante volte devo dirtelo, porco boia! Oh, no je fâs plui, soi mieze esauride cun chel coion dal sceriffo li. Mo o cjapi la rose par fâmi un zîr, porco boia. O spachi dut. Viôt ce ca... O ai di cirî cualchi robe che no mi plâs. Ce brute moscje, va vie di ca. Cari, isal cualchidun? Cucù, chi isal cualchidun? Ma... Opla, vie fûr la cariolate ca. Cemût che le cuci ben, se mi vuarde. Ma, Ehi signora, cosa fa lì? Mi dia una mano? Ma che cazzo vuole lei? Chi è lei? Già poi mi lasci in pace, no? Che sto vedendo le cose, eh? Lei non è la Fletcher? Ma sì, ti fasio viodi i documents? Uh! Porco Dio, mi àn cjapât i documents, ca. Fasimi viodi lis mans. Ce fâstu cun chê marache di mierde li, cemût? Fasie mâl? Porco boia. Tu devis disinfetâti, scemo, al è il tetano, ca! Nol è ce fâ, siore, nol è ce fâ. Ah, ce schifo. Va in pronto soccorso, va. Cemût, va vie, eh? Porco boia. Va vie di chi, eh? Ma sì, ma voi, voi. Tu sês un maniac. Ah, sì. Vie, vie, al è un maniac.